Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-ona rimchaksoa, anga Alicia A. Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang, Meghalaya Day-ko Sonibar salo manianga. Shillong Labano nok ge·sa kama. Chu·gimikko koborrang, re·anggipa Sonibar salo Meghalaya a·dokni bilsi 50 ong·aniko Shillong songjinmani U Soso Tham Auditorium-o maniangaha. Ia manianiona Meghalaya a·dokni Governor Brigadier Dr. B.D. Mishra mongsonggipa sokbagipa ong·e bakko ra·angaha. A·dokni Governor aganku·patianiko dakmitingo an·tangni kusi ong·aniko parakatangjolaha. Ia manianio Meghalaya a·dokko man·na krengdilgipa pagitchamrangkoba gisik ra·e mande ra·anikoba dakangjolaha. Ia maniani salo Meghalaya a·dokna dingtang dingtang award-rangko man·bae on·gipa manderangkoba mande ra·pilskaaniko dakangjolaha. Robibar attam 3 bajini bako Shillong songjinmao Labano nok ge·sa kamchipa. Nok kamchipako man·gipani nok nokgipako Jaya Wahlang minga. Ia nok Bengali Girls Higher Secondary School-ni sepango ong·a. Ian da·alna kobor ong·a, nisoenggipa sakantikon mitela.